Kơ mục sư Uyên, ủy viên ban đại diện, kư̆m yom kuh kơ bre 'bok thơ Nhân, 'bok thơ Ư, hăm đĭ đăng lu 'bok thây, lu bơngai sinh viên thực tập, đĭ đăng kră hăm yang, kơtơ̆ dâu, kư̆m kră hăm yang lăm 10 tŏ plei bơ̆n. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, apinh lu bơ̆n hơi. Inh hiôk kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kư̆m yom kuh kơ đĭ đăng lu bơ̆n. 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei hơrih lăm hơnăm 2020 kư̆m hlôi hloh. 'Nâu bơ̆n yak năm lăm hơnăm 2021. Đei lơ tơdrong thách thức ăn kơ bơ̆n, hăm thách thức ăn đĭ đăng lăm teh đak 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơh pơgơ̆p thoi âu. 'Nâu tơdrong mơsêh 'Bok Kei-Dei, tơdrong mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tuh ăn kơ lu bơ̆n. Tơdah lu bơ̆n theo dõi 'biơ̆ tŏ sĕt tơdrong lăm teh đak dang ei, đei tơdrong nơ̆r Yuăn khan không thể bình thường, ưh kơ thoi so sơ̆ bơih. Yua kơ tơdrong jĭ virus corona, tơdah mă virus Covid-19 nơh. Inh lăng nhen thoi năr brei, kơplah inh đei hơmet bai bơ̆n 'nâu, inh đei lăng 'biơ̆ tŏ sĕt tơdrong jĭ thoi yơ dang ei Covid-19 nơh. Tơdah bơngai bu sư đei mạng sư pơih lăm trang web nơ̆r gơ̆p, sư krao khan worldometer.info. Lăm noh đei roi kơ tơdrong jĭ Covid-19 nơh. Inh lăng năr brei nơh mă kỷ lục jĭ đơ̆ng sơ̆ ưh kơ 'bang năr brei ôh. Lăm số người nhiễm păng số bơngai lôch. Teh đak Mi nơh, năr brei nơh nhiễm plơ̆ng nơh 72.000 'nu bơngai nhiễm minh năr. Kon số bơngai lôch nơh 1.213. Nga nơh nhiễm plơ̆ng nơh 9.000. Kon số bơngai lôch nơh loi kơ 400 'nu. Nơh bơ̆n băt kơ teh đak Brasil, mă bơ̆n băt teh đak đă 'blŏng. Lơ bơngai cầu thủ nổi tiếng đơ̆ng Brasil nơh. Số ca nhiễm brei nơh 82.558. Số bơngai lôch nơh minh năr nơh 3.600 'nu. Lăm âu đei lơ tơ̆ng mơ̆n mă khan Ấn Độ 62.000. Pháp nơh 41.000, hăm lơ teh đak tơ nai đei tơdrong jĭ jăn truh thoi noh. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n gơh đei tơdrong hơkŭm thoi âu. 'Nâu tơdrong chương trình đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n băt kơ bơ̆n bầu cử keh đang bơih. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n wă tơ'bôh mŭh măt lu bơngai 20 dôm 'nu đei rơih nơh. Bơ̆n wă đei krao khan tơgŭm sư, lu sư nơh bơih wă jang tang kơ lu bơ̆n thoi ei. Lei hơnăm 2020 hlôi bơih tơdrong bầu cử bơ̆n brem sơ̆ nơh. Bơ̆n lăng inh đei theo dõi mơ̆n blŭng a, gah đảng Dân Chủ hăm đảng Cộng Hòa bầu cử tổng thống Mỹ nơh. Phŏ bơ̆n lăng âu bơngai bu quan tâm chính trị nơh, sư kư̆m đei lăng mơ̆n. Lei nơh tơdrong rơih iŏk nơh, kon bơngai bơ̆n rơih iŏk nơh, phŏ kiơ̆ kơ tiêu chuẩn phara phara. Minh 'nah nơh tiêu chuẩn ưh ngĕ gơh gei, mă lei 'lơ̆ng đĕch kư̆m đei huay mơ̆n. Tih ja thoi Thế Giới Di Động lĕ, dah mă rim tiệm tih tih nơh, tĕch tơmam nơh ưh ngĕ gei, mưh lăng đu met 'biơ̆, akâu jăn 'lơ̆ng 'biơ̆, phong bì lơ 'biơ̆ jê̆ tuyển dụng 'bônh 'bŏ đĕch. Noh kiơ̆ kon bơngai bơ̆n sư rơih iŏk thoi ei. Lei nơh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei sư wă kơ bơ̆n rơih iŏk lu bơngai bu? Rŏ lăng bơ̆n jơ phŭt bơ̆n rơih nơh, gơ̆p đŏk kơ bơ̆n lăm Timôthê mă mônh chăl 3, trong 8 truh trong 13 nơh, bơ̆n mơ̆ng phẩm chất lu bơngai chấp sự nơh lơ dêh. Lei nơh jơ 'nâu wă pơma kơ bơ̆n phẩm chất nơh ưh kơ đei tôm mah ôh. Lei inh pơma khan tơdrong mă bơ̆n kăl kơ pơyom kơ lu bơngai mă Kră Yang rơih. Tơ kơ'bang tơ âu gơ̆p đei plep bơ̆n nơh. Nơ̆r 'nâu apinh bơ̆n đŏk hơdai lăm 'bar 'măng lăm trong tơm 'nâu. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai, minh, 'bar. Ơ 'nhŏng oh, nhôn wă kơ iĕm lui yom kơ lu bơngai jang tơdrong 'Bok Kei-Dei păng lu bơngai mă Kră Yang Yêsu Krist rơih, wă wei lăng păng bơtho iĕm. Păng wơ̆t dơ̆ng. Ơ 'nhŏng oh, nhôn wă kơ iĕm lui yom kơ bơngai jang tơdrong 'Bok Kei-Dei păng lu bơngai mă Kră Yang Yêsu Krist rơih, wă wei lăng iĕm păng bơtho iĕm. Lăm Têsalônik mă mônh chăl 5 trong 12. Kiơ̆ kơ lăm kơ̆l bai 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai đei puăn tơdrong lăm jơ kơsơ̆ 'nâu. Mă minh, yua kơ kiơ kăl kơ pơyom kơ lu bơngai Kră Yang rơih? Yua kơ kiơ kăl kơ pơyom lu bơngai Kră Yang rơih? Minh iĕ bơ̆n pơhrăm. Wă khan Kră Yang rơih ưh kơ đei layơ glăi ôh. Bơ̆n kăl kơ pơyom noh yua kơ Kră Yang rơih Sư ưh kơ đei layơ glăi ôh. Tơdah lăm jơ phŭt 'nâu nhen thoi mục sư Nhân hăm mục sư Ư, mă iĕm athei blŏk kơ câu hỏi 'nâu. Lơ wơ̆t apinh tấn phong mục sư noh, sư apinh khan 'Bok Kei-Dei hăm krao ih tơpă lei ưh? Sĭt Sư krao ih bơ̆t jơ hơyơ? Sư đei apinh lei, lu ban krao khan thẩm vấn tấn phong noh, thoi noh. Noh lăm sơ̆p hla bơar Rôm chăl 11 trong 29 noh. Rôm chăl 11 trong 29 noh. Tơdrong hơpah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, tơdrong rơu krao đơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh ưh kơ đei layơ gơh tơplih ôh. Nơ̆r Yuăn sư khan, vì các sự ban cho và sự kêu gọi của Đức Chúa Trời chẳng hề được đổi lại bao giờ. Wă khan Kră Yang rơih noh ưh kơ tơplih ôh. Ưh kơ glăi ôh. Thoi Kră Yang rơih, Sư pha kơ kon bơngai bơ̆n rơih. Tơpă mơ̆n, ăn yua kơ bơ̆n teh đak bơ̆n, gơ̆p dan dan lê̆ bơih. Mă lei teh đak lu, nơ̆r Yuăn pơma lu teh đak dân chủ noh, mơ̆ng kơ kon pơlei pơla rơih noh. Sư đei lơ tơdrong dêh rơih lăm noh. Bơ̆n rơih chấp sự 'nâu rŏ lăng kư̆m thoi noh mơ̆n. Bơ̆n bày tỏ lòng tin. Wă khan bơ̆n lui ngeh kơ lu 'nâu bơih, bơngai wă bơ̆ jang 'lơ̆ng ăn kơ hơnih bơ̆n. Tơdah mă bơ̆ jang 'lơ̆ng ăn kơ hnam kư̆m bơ̆n. Lei na, lu bơ̆n kư̆m hơdai lui ngeh tơpă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai lu bơngai 'nâu kơnh. Bơ̆n rơih lu 'nâu kơnh, sư gô phục hưng tơdrong lui lăm hnam kư̆m plei Pơdôr bơ̆n. 'Bok Kei-Dei rơih ưh kơ tơplih ôh. 'Bok Kei-Dei rơih nhen thoi bơ̆n lăng chăl sơ̆, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla bơar Samuel 1 chăl 14 trong 47. Samuel 1 chăl 14 trong 47 noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư rơih 'bok Sôl bơngai pơtao blŭng a. Sư rơih 'bok Sôl pơtao blŭng a noh, hăm trŏ ôh 'Bok Kei-Dei Sư glăi ưh? Ưh ôh. Bơ̆n lăng 'bok pơtao Sôl noh, sư minh 'nu bơngai mă tih kơjung 'lơ̆ng. Sư kơjung hloh kon pơlei pơla đơ̆ng hơngiĕng 'nâu tơ kơpal. Blŭng a 'bok pơtao Sôl ưh kơ 'maih pơm 'bok pơtao ôh. Gơ̆p rơih sư, Samuel tuh đak rơmă tơ kơ̆l sư đang bơih. Hơyơ pơtao iĕm noh? Sư ôn tơ to, tă tơlăm đồ đạc to. Đồ đạc khan ôn tơlăm hơnih hlơp. Gơ̆p dui sư hơnih noh, tơ'bôh ăn kơ 'nâu bơih pơtao lu bơ̆n. Kơkuh sư vua vạn tuế. Blŭng a sư ưh kơ 'maih pơm pơtao. Mă lei đơ̆ng rŏng sư pơm pơtao thoi yơ? Sư blah lu bơngai mă kẻ thù nghịch tứ phía. Lăm noh sư blah lu bơngai Môap này, Amôn này, Êđôm này, Sôba này, Philistin, lơ teh đak nai đơ̆ng mơ̆n. Inh ưh kơ băt kơ tơdrong 'bok pơtao Sôl noh hăm wă 'bơm ưh kơ 20 dôm 'nu bơngai noh kơnh. Ưh kơ 'maih pơm kră hnam yang plei Pơdôr. Mă lei mơ̆ng gơ̆p rơih bơ̆n, pôk tơiung bơ̆n bơih. Mơ̆ng bơ̆n huơr hơnih bơ̆n, mơ̆ng bơ̆n wă. Pơđâu kư̆m ưh kơ đei, mơ̆ng bơ̆n quyết định, mă lei glăi. Pơtao Sôl noh, sư ưh kơ 'maih pơm pơtao blŭng a. Rơih sư keh đang mă sư khan blah mơ̆ng sư wă. Pơi apinh kơ 'nĕ thoi rok 'bok pơtao Sôl noh. Kră Yang Sư rơih ưh kơ đei layơ sai lầm ôh. Kon bơngai bơ̆n ưh kơ gơh kơ ploh lê̆ môk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei rơih ôh. Nơ̆r Yuăn sư khan con người không thể phế truất quyền lựa chọn của Đức Chúa Trời. Jơ phŭt mă 'bok pơtao Sôl, 'Bok Kei-Dei hơngon dêh kơ sư. 'Bok Kei-Dei athei 'bok Samuel năm tơ Betlehem, athei tuh đak rơmă tơ kơ̆l 'bok Đawit. Bơnê 'Bok Kei-Dei tuh đak rơmă tơ kơ̆l 'bok Đawit đang bơih. 'Bok pơtao Sôl pơm glăi lơ tơdrong lăm noh. Tuch luch sư 'Bok Kei-Dei hối hận kơ lập 'bok pơtao Sôl pơm pơtao. 'Bok Đawit, 'Bok Kei-Dei pôk tơiung sư đơ̆ng minh 'nu bơngai wei triu, tuch luch jing tơblah, như kơ một tay dũng sĩ, một tay dũng sĩ kơ jing pơm jê̆ cận thần 'bok pơtao. Mă lei lơ wơ̆t 'bok Đawit sư kơdâu klĕnh kơ 'bok pơtao Sôl. Lơ wơ̆t 'Bok Kei-Dei ăn cơ hội Đawit gơh pơlôch 'bok Sôl lơ wơ̆t dêh. Mă lei 'bok Đawit ưh kơ pơ̆n yua kiơ? Yua kơ 'bok Sôl, 'Bok Kei-Dei tuh đak rơmă tơ kơ̆l sư. Ưh gơh kơ tơplih lăm noh ôh. Lei na inh kư̆m chĕng bai 'nâu 'bơm kơ lu bơ̆n lăi mơ̆n. Bơ̆n gơ̆p rơih bơ̆n jing kră hnam yang. Bơ̆n pơm thoi yơ wă kơ 'lơ̆ng kơ kon pơlei pơla bơ̆n, 'lơ̆ng kơ hơnih bơ̆n 'nâu kăl dêh. 'Nĕ thoi 'bok Sôl 'nâu. Blŭng a jang tơ̆k 'lơ̆ng, tuch luch sư lôch răm yua kơ ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh dah hơngon mơ̆n, geh mă nhôn ti, hiôk dung rơ noh. Minh 'nu bơngai 'nâu sư phó thủ quỹ. Yua kơ hưch ham dêh kơ mŭk tơmam. Oei đương nhiệm tơ noh sư hơchăng tơdrong jang, năm jang tơ Sài Gòn. Đang noh năm jang tơ Vũng Tàu. Luch kư̆m ưh kơ jing, brŏk tơ hnam to. Hiong tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei na, 20 dôm 'nu kơnh, đơ̆ng lơ bơngai rơih, apinh Kră Yang tơgŭm ăn lu iĕm bơ̆ jang 'lơ̆ng trŏ, 'nĕ thoi mă lu bơngai chăl sơ̆ pơ̆k huŏng lăm tơdrong jang nhen tơ 'bok Sôl noh. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih sư khan athei pơyom kơ lu bơngai mă Kră Yang Yêsu rơih. Wă khan Kră Yang Yêsu Krist ưh kơ đei layơ glăi ôh. Nơ̆r pơma tơdrong arih sư ling lang kơ trŏ ngăl. Lei na mă minh, yua kơ kiơ bơ̆n kăl kơ pơyom 'nâu, yua kơ Kră Yang rơih ưh kơ đei layơ glăi, noh mă minh. Mă 'bar dang bơ̆n pơhrăm hơdai. Yua kơ kiơ kăl kơ pơyom kơ lu bơngai Kră Yang rơih 'nâu? Mă 'bar 'nâu Kră Yang athei bơ̆n pơyom 'mơ̆i. Lăm trong 12 a. Nơ̆r Yuăn khan: Xin anh em hãy kính trọng kẻ công khó trong vòng anh em. Apinh lu 'nhŏng oh athei pơyom kơ lu bơngai 'noh. Nhen 'bok pơtao Sôl blŭng a sư pơm pơtao. Lu bơngai kơchu, nơ̆r Yuăn khan những kẻ phỉ đồ. Lu bơngai kơchu, lu bơngai kuai, lu bơngai chư̆ nơh. Sư khan pơtao Sôl 'nâu wă dŏng kiơ bơ̆n ưh kơ đei ôh. Ưh kơ pơyom kơ 'bok pơtao Sôl. Năr 'bok pơtao Sôl nhậm chức nơh. Sư khan bơngai 'nâu wă tơgŭm bơ̆n tơdrong kiơ hơi kơ đei ôh. Ưh kơ pơyơ̆r tơ 'bok Sôl, pơm 'bok Sôl hơ'ngon. Lơ̆ dah bơ̆n lăng ôh, 28 'nu bơngai bơ̆n rơih 'noh kơnh. Lu 'noh jang kiơ đĕch, bơ̆n pơma lei 'noh bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Bơ̆n ưh kơ tôn trọng bơngai 'Bok Kei-Dei rơih. Inh kơtơ̆ng đơ̆ng minh 'nu 'bok mục sư, kơplah nhôn hŏk tơ viện nơh. Sư đei roi kơ minh pôm hnam kŭm 'nâu. Hnam kŭm 'nâu sư Tổng hội bổ nhiệm kơ minh 'nu 'bok thầy 'nao lĕch hnam trưng. 'Bok thầy 'nao lĕch hnam trưng bơ̆ jang. Mơ̆t tơ hnam kŭm blŭng a tơ'bơ̆p ban chấp sự. Ban chấp sự nơh lu bơngai kră, lu bơngai 'lŏ, lu bơngai kinh nghiệm năm hơdrol. Mơ̆t truh dêh, Yuăn biă sư biă roi 'bơm ưh. Pơ̆ng tơ măt lei. Tổng liên hội bổ kiơ kơ bơngai mă oei 'bâu đak toh. Tổng hội mă bổ kiơ bơngai mă oei 'bâu đak toh. Wă sư lăng 'nĕ 'lơ̆p dêh. Nơ̆r Yuăn hăm mặt còn hôi sữa. Chĕng mưh thoi noh lei thoi yơ, bơ̆n hăm gơh bơ̆ jang ưh? Kơ băt mă sư thoi yơ, 'Bok Kei-Dei dan sư, bơ̆n kư̆ pơyom đĕch. Đei mơ̆n minh 'nu bơngai ban chấp sự 'nâu hăm 'bok mục sư 'nâu. Kơplah mă mục sư 'nâu 'nao wă bơ̆ jang lăm hnam kŭm 'nâu. Năr blŭng a, mơ̆t bơ̆ jang, krao hăm quản nhiệm lăm noh. Minh 'nu 'bok chấp sự đunh hơnăm nơh sư khan thoi âu. Sư khan mục sư nơh khan: Mục sư là tôi tớ Chúa. Chúng tôi là con cái Chúa. Nên con cái Chúa nói, tôi tớ Chúa phải nghe. Wă khan nhôn 'nâu bơngai kon 'Bok Kei-Dei. Ih nơh bơngai đĭch đam 'Bok Kei-Dei. Lei na kon 'Bok Kei-Dei pơma nơh đĭch đam 'Bok Kei-Dei athei bơ̆ jang wih wăn kơ kon 'Bok Kei-Dei. Lei mục sư nơh không phải dạng vừa. Mục sư nơh: Trước khi tôi làm tôi tớ Chúa, tôi đã từng con cái Chúa, cho nên tôi tớ Chúa là lớn hơn con cái Chúa. Tôi tớ nói con cái phải nghe. Inh kơ băt kơ mưh hnam kŭm thoi ei lei liơ. Bơngai bu tih tơpă nơh. 'Nâu hăm bơ̆n athei pơyom, ưh kơ trŏ kơ pơyom yua kơ bơ̆n 'bôh sư thoi yơ jơ̆ ôh. Bơ̆n pơyom 'nâu yua kơ 'Bok Kei-Dei dan sư, bơngai mă chông hơnhăk, wei lăng, bơtho tơ'bôh kơ lu bơ̆n. Kăl dêh. Inh đŏk chăl arih 'bok Yôsep. Inh đei pơm minh pôm bai, sư krao khan tiểu luận về Yôsep nơh. Yôsep minh 'nu bơngai mă, ưh kơ Yôsep klo Mari hă, Yôsep mă kon 'bok Yakôb noh. Yôsep kon 'bok Yakôb noh sư bơngai mă gơh 'Bok Kei-Dei ăn sư gơh tơblang tơdrong hơpo noh. Đei lơ tơdrong truh sư vân vân, sư oei lăm hnam bơnă, tơluch 'Bok Kei-Dei pôk tơiung sư jing pơm thủ tướng teh đak Ai Cập noh. Mă lei lơ wơ̆t mă lu 'nhŏng sư ưh pơyom kơ 'bok Yôsep. Ưh pơyom tơdrong kiơ? Kơplah mă 'bok Yakôb lôch bơih, sư hli kơ Yôsep trả thù kơ lu sư. Sư chă pơchê nơ̆r thoi âu sư khan: Ơ Yôsep, hơdrol kơ 'bă bơ̆n lôch noh, 'bă bơ̆n athei e 'nĕ kơ iŏk tơdrong yoch nhôn đei pơm noh hă. Apinh e mơnat đĭ đăng kơ dôm tơdrong yoch nhôn đei pơm noh. Yôsep mơ̆ng, Yôsep nhơ̆m. Yua kơ liơ Yôsep nhơ̆m? Sư ngeh kơ Yôsep oei 17 hơnăm sơ̆. Na dang ei Yôsep 'nâu đei pơm thủ tướng Ai Cập bơih. Sư tơchĕng nơ̆r đơ̆ng dêh. Sư ngeh kơ sư pơma thoi noh na trŏ. Sư ngeh kơ pơma na đơ̆ng 'bă sư Yakôb tơpă ưh ôh. Sư chă pơm nơ̆r đei Yôsep băt. Yôsep mă 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Yôsep mă 'Bok Kei-Dei mă ăn yua sư noh. Ăn tơdah lu bơ̆n tơchĕng lăng ôh, bơngai 'nâu 'lơ̆p dêh, bơngai to ưh gơh gei, bơngai to wei lăng jơ liơ, wă bơtho liơ. Mưh bơ̆n thoi noh lê̆ ưh kơ trŏ bơih. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ pơyom yua kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei dan lu sư, pôk tơiung lu sư bơih, bơ̆n kăl kơ pơyom. Noh mă minh. Mă 'bar tih, bơ̆n pơma hơdai. Tơdrong jang lu bơngai mă Kră Yang rơih noh tơdrong kiơ? 'Nâu inh ưh pơma kơ tơdrong jang kơ lu mục sư, dah thầy, dah truyền đạo. Ưh ôh. 'Nâu inh pơma kơ tơdrong jang lu bơngai mă Kră Yang Yêsu rơih 'nâu, lu chấp sự bơ̆n. Tơdrong jang mă minh. Lu bơngai 'nâu sư jang gleh hrat tŏk bŏk lu bơ̆n. Lu bơngai 'nâu sư jang gleh hrat tŏk bŏk lu bơ̆n. Jang gleh hrat 'nâu sư đei 'bar tơdrong jang lăm âu. Bơ̆n 'bôh tơdrong jang 'nâu sư krao khan, nơ̆r Bahnar bơ̆n jĭch khan wei lăng păng bơtho lu iĕm. Wei lăng păng bơtho. Mă lei gôp lai sư 'nâu khan tơdrong jang nơ̆r Yuăn sư khan kẻ có công khó trong vòng anh em. Công khó wă khan tơdrong jang hơnat pat. Kiơ̆ Kră Yang Yêsu ưh kơ 'bônh ôh. Hơnat dêh. Lăm sơ̆p ar Mathiơ chăl 7 trong 14 thoi yơ kơ. Mathiơ chăl 7 trong 14 noh. Kiơ̆ Kră Yang Yêsu noh kiơ̆ năm trong 'măng iĕ. Mưh trong 'măng iĕ lei năm đei lơ tơdrong hơnat pat truh kơ bơ̆n. Ưh kơ 'bônh ôh, hơnat pat dêh. Mă lei bơ̆n kăl kơ chu kiơ̆ trong 'măng iĕ noh. Kră Yang nơ̆r Yuăn khan ý tưởng của Chúa là làm việc, không phải là sản phẩm của tội lỗi. Tơdrong 'Bok Kei-Dei sư tơchĕng lê̆ tơdrong jang noh bơih mă kế hoạch đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na tơdrong jang hơnat tơdrong jang kiơ noh. Tơdrong jang noh bơ̆n 'bôh. Inh lăng lăm danh sách tŏ sĕt hei, inh lăng ưh kơ tôm mơ̆n. Mă lei noh lu bơngai mă nhen tơ chủ hộ ngăl. Chủ hộ ngăl lăm khan sư tơ tơdrong jang hnam dơnŏ sư. Inh ưh kơ băt kơ lăm noh hăm đei thôn trưởng lei ưh mơ̆n. Minh 'nah pơm chấp sự mơ̆n, pơm thôn trưởng dơ̆ng mơ̆n. Wă hnam kŭm, wă hnam dơnŏ. Pơm 'bă, pơm klo, minh 'nah pơm 'bok, vân vân. Tơdrong jang noh hơnat pat dêh. Tơdrong jang pơmat tat 'nâu. Inh đŏk minh pôm câu châm ngôn đơ̆ng teh đak gơ̆p. Na kơ phương Tây na sư đei lơ pơma na. Sư chih âu sư khan na: Đừng là người muốn kết quả lao động mà không cần đổ mồ hôi. Đừng là một người có kết quả lao động mà không cần đổ mồ hôi. Tơdrong jang gleh hrat noh bơ̆n athei tuh pơuh pơang mơ̆i tơdrong gleh hrat. Bơ̆n pơđâu ne, pơgơ̆p ne, chông hơnhăk, lơ tơdrong jang mă lei tơ bơ̆n tơ âu, oei thiếu bơngai chấp sự klaih song kư̆m đei lơ bơ̆t dêh. Ăn tơ Yuăn na sư pă, sư đei mục sư, đei 'bok thầy, lu noh bơih tơdrong jang noh. Mă lei tơ bơ̆n chấp sự minh 'nah bơtho, oei lơ dêh. Ăn tơ nhôn ti dơ̆ng, lăp minh 'nu inh đĕch drâu tơ hơnih, inh tơchĕng lăng wă jang hơdai gleh hrat pă mơ̆n. Mă lei chấp sự hơdai pŭ hơnong hơdai mă inh. Inh đei bơtho lu sư gah cách soạn bài giảng, lăm noh pơma khan nơ̆r gơ̆p, nơ̆r Yuăn sư khan tuyên đạo pháp noh. Nhôn hŏk đĭ bơih, tuyên đạo pháp, tuyên đạo pháp 1, tuyên đạo pháp 2, tuyên đạo pháp 3, tuyên đạo pháp 4, pă kinh nghiệm tuyên đạo. Inh tim đei jơ wă kơ sŏng lu sư. 'Bôh wă khan đơ̆ng bơngai hŏk na minh 'nah chấp sự mă inh đei 'bôh sư lăng nơ̆r kŭm rơđah đăl, inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong jang gleh hrat. Noh mă minh. Lei na, mă 'bar 'nâu. Lu bơngai 'nâu, lu sư tơdrong jang sư 'nâu. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă 'nâu. Tơdrong mă Kră Yang wă 'nâu kăl dêh. Kră Yang wă 'nâu có thể phara kon bơngai bơ̆n wă. Mă lei lu sư 'nâu lu bơngai mă kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Nhi hnam tơnŏ năm ngôi tơ 'bok plei Bôi na. Kơplah nhi ngôi na, mơnuih bơlơ tơdrong lăm noh. Mơnuih na sư khan inh krao khan lơ bơ̆t. Wă sŏng inh jơ̆ krao khan mơ̆i. Wă tep inh jơ̆ krao khan mơ̆i. Blŭk bơ̆t wă lĕch nglah akâu kơmăng inh kŭm krao khan mơ̆i. Wă et hơt inh dai krao khan mơ̆i. Chĕng sư ngeh kơ et hơt na lăp thoi Kră Yang wă kơ lĕ. Sư khan wă et hơt kơ dai krao khan mơ̆i. Chĕng noh sư khlôh, âu lê̆ ưh dêh 'nei, ưh. Et hơt 'nei ih athei lê̆, yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan akâu jăn bơ̆n nhen thoi hnam yang hmă 'lơ̆ng. Na, 'nei ih ưh gơh pơm 'nei hơ. Ih athei mă ih ưh kĕ, na ih athei lu nhôn krao khan tơgŭm. Athei kră hnam yang kơ lê̆ dah mơ̆i 'bok thầy krao khan kơ ih. Na, ih gơh kĕ hơt. Khan thoi ei. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă noh kăl dêh. Kon bơngai bơ̆n wă noh sư phara. Mă lei kiơ̆ thoi Kră Yang wă noh kăl dêh. Lăm sơ̆p ar Lĕch đơ̆ng Êgiptơ chăl 33, trong 13. 'Bok Môis sư khan liơ. Thoi noh, nơ̆r Yuăn khan: Nếu tôi được ơn trước mặt Chúa, xin cho tôi biết đường của Chúa để tôi biết Chúa và được ơn trước mặt Ngài. Xin cũng hãy nghĩ rằng dân này là dân của Ngài. Wă thoi ih wă, ih chĕch sư pơma thoi ei. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă 'nâu kăl tơpă mơ̆n. Lei na inh đŏk minh pôm hla ar, nơ̆r Yuăn sư krao khan Sống theo đúng mục đích. 'Bok mục sư Rick Warren sư chih na. Athei arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Kră Yang wă kăl dêh tơmă mơ̆n. Phŏ lơ wơ̆t bơ̆n pơm ưh thoi Kră Yang wă dêh. Dang ei inh đei nặng lòng dêh kơ lăm, hơmơt dêh kơ lăm giới trẻ dang ei nah. Hoang mang tơdrong lui mă nơ̆r Yuăn sư pơma khan Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng. Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng noh tà giáo. Mă lei lăm plei Bơdôr bơ̆n âu đei bơngai kiơ̆ tơdrong lui noh bơih dang ei. Inh rŏ lu bơ̆n băt hloh kơ inh, inh ưh kơ tơgŭm tơ âu, mă lei đei bơngai thông tin kơ inh. Ô, ih mục sư, ih athei chia sẻ lăm YouTube kơ lê̆ gah tơdrong mă Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng noh liơ. Athei đei tơ bơ̆n đei bơngai kiơ̆ tơdrong lui thoi noh bơih. Sư khan thoi âu, lu bơngai Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng bơ̆n ưh kơ đei jơ ôh pơma tơdrong glăi sư. Mă lei bản chất sư noh wă khan, sư noh lui Trung Quốc noh. Nơ̆r Yuăn sư khan Tia Chớp Phương Đông. Tơdrong lui noh sư khan Yêsu jur bơih. Yêsu jur tơ minh 'nu bơngai Trung Quốc, bơngai drŏ-kăn 'nei. Hơnăn lôi, bơ̆n lôi lê̆ bu 'nei. Đei lơ tơdrong glăi lăm noh, ưh kơ đei gơh pơma, jơ phŭt noh ưh kơ đei jơ tơdrong 'nei. Tơdrong noh, inh 'bôh na, minh 'nah chia sẻ lăm tường Facebook noh. Bơ̆n đei điện thoại noh. Bơ̆n lăng gắn thẻ bơ̆n, bơ̆n kăl dêh. Đei minh 'nah na, bơngai lui bơ̆n, inh 'bôh hơdăh lei. Song lu bơngai Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng noh gắn thẻ sư, viết trên tường Facebook sư noh. Nhen thoi quảng cáo ăn kơ tơdrong mă Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng noh. Mă lei na, lu bơngai kră hnam yang bơih bơ̆n pŭ iŏk tơdrong 'nâu. Bơ̆n athei tìm hiểu, ô, Hội Thánh Đức Chúa Trời Toàn Năng noh liơ gih. Sư glăi bơ̆t yơ gih, na bơ̆n gơh tơgŭm ăn lu bơngai to noh. Lei na, noh tơdrong jang gleh hrat kơ lu sư tơpă. Lei na apinh Kră Yang tơgŭm kơ lu bơngai bơ̆ jang. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Tiêu chuẩn thoi 'Bok Kei-Dei wă. Lei na ưh đei khan đơn giản ôh. Pơtih gia. Yua kơ liơ tòa giảng noh lê̆ bơdoh? Yua kơ kiơ bục giảng noh lê̆ bơdoh? Yua kiơ kơ bàn tiệc thánh lê̆ bơdoh? Yua kơ liơ bàn tiệc thánh ưh gơh kơ pôk kơ tơnai? Minh wơ̆t nhôn akŭm tơ hnam akŭm Sài Gòn. Đei lơ bơngai mă năm Sài Gòn noh, bơ̆t trong 155 Trần Hưng Đạo noh. Đơ̆ng Hàn Quốc tài trợ ăn lơ dêh jên tơmam. Một cây piano sư noh, sư răt so bơih. Hơnăm 2005, 2005 sơ̆ bơih. Loi kơ minh hrĕng jĭt đăm triệu. Mă lei đơ̆ng Hàn Quốc sư đầu tư lơ tơdrong. Hàn Quốc sư hiôk dêh jơhngơ̆m sư, sư wă hơri soang bai. Krao hăn bai lu sư hơmet thoi yơ noh. Sư pơdŭ bàn tiệc thánh tơchĕng. Pă biơ̆ kơ noh mục sư quản nhiệm mơ̆t đuổi thẳng cổ luôn. Yua kơ liơ bàn tiệc thánh noh bơ̆n ưh gơh kơ tơweh tơ nai? Lê̆ lơ bơdoh mă thoi yơ, lê̆ tă bơdoh. Yua kơ liơ kơ bục giảng tơ ưh kơ hơnơ̆ng bục 'nâu? Na 'nâu tă bơdoh, yua kơ liơ 'nâu? Cả một cái thần học đàng hoàng. Kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Yua kơ liơ bơ̆n bơtho. Ưh kơ ĕch gơh na năm thoi dang ei lơ mục sư bơ̆n 'bôh lăm mạng noh. Ô, na năm tơplŏng tơ hơri, klơ̆m hŭt bơn ao bơn kiơ noh. Bơ̆n hin lei kiơ noh. Yua kơ liơ bơ̆n ưh rok thoi lu noh? Cả một cái thần học đơ̆ng Cựu Ước truh Tân Ước. Đei khuôn mẫu đàng hoàng thoi ei. Lei noh, kiơ̆ thoi Kră Yang wă noh kăl dêh. Lu bơngai mă 'bar jĭt dôm 'nu kơnh. Kră Yang Yêsu wă kơ sư pơm kiơ, noh tơdrong kăl tơpă. Lei noh bơ̆n kăl kơ krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Wă kơ lu sư băt tơdrong kiơ trŏ, tơdrong kiơ glăi. Đei minh 'nah ưh kơ băt tơdrong trŏ, ưh kơ băt tơdrong glăi. Tư vấn kư̆ kă ach đei. Thoi noh mơ̆n. Đei minh 'nu bơngai mục sư noh tư vấn sai lầm. Mă lei mơnat dêh lu bơngai lui kiơ̆. Thoi âu wă khan 'bar 'nu klo kăn wei sư siêu âm. Sư đei hơ'lơ̆p hăn. Đei hơ'lơ̆p noh siêu âm. Siêu âm noh kiơ̆ bác sĩ khan, ô, lei noh kiơ̆ thai nhi noh noh sư đei khiếm khuyết. Khiếm khuyết wă khan, ô, phŏ khan ti đei, jơ̆ng hoi, dah măt đei, dah măt pah hoi vân vân. Athei pơlôch lê̆. Noh apinh mục sư tư vấn, lei bơ̆n tư vấn liơ? Bơ̆n ôh lei bác sĩ pơma trŏ bơih, iĕm pơlôch kơ hăm gơh? Lei bơ̆n tư vấn kơ, ô, huay, iĕm rong, mơ̆ng 'Bok Kei-Dei mơnat hăm gơh lei? Noh bơ̆n kăl kơ krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tuân theo Chúa khan lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă chuẩn, tư vấn ưh kơ kiơ̆ bơ̆n kơdih ôh, kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho akhan. Lei lu bơngai bơ̆ jang 'bar jĭt dôm 'nu noh kơnh. Sư kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Noh mă 'bar, mă pêng. Bơ̆n pơyom kơ lu bơngai Kră Yang rơih noh, pơyom liơ noh? Mă minh, bơ̆n kăl kơ iŏk jơhngơ̆m 'mêm, arih hiôk hơ'iă hơdai hăm sư. Iŏk jơhngơ̆m 'mêm, arih hiôk hơ'iă hơdai hăm sư. Iŏk jơhngơ̆m 'mêm. Wă khan bơngai lui hăm bơngai chấp sự kăl đei tơdrong 'mêm. Inh đei pơih lăng hơlen tơdrong 'nâu, nơ̆r Yuăn chih sư khan từ lãnh đạo với yêu thương rất khó đứng chung với nhau. Bơngai mă chông hơnhăk hăm tơdrong 'mêm noh hơnat dêh kơ dơ̆ng hơdai. Mă lei tơpă, tơdah ưh kơ đei điều răn, ưh kơ đei điều lệ, mă lei bơ̆n ưh kơ gơh dơ̆ng hơdai ôh. Lei tơguăt lu bơ̆n noh yua kơ tơdrong 'mêm Kră Yang đĕch. Mă lei bơ̆n kăl kơ arih, bơ̆n wă bơngai lui 'mêm kơ bơ̆n, bơ̆n athei 'mêm kơ bơngai lui blŭng a mơ̆i, noh hloh. Bơ̆n kăl kơ, nơ̆r Yuăn khan, thực sự yêu chúng. Bơ̆n kăl kơ 'mêm tơpă kơ khul bơngai lui mă 'Bok Kei-Dei dan bơ̆n. Lăm sơ̆p ar Kôrintô 1 chăl 16 trong 14, nơ̆r Yuăn chih tơ sư khan: Mọi điều anh em làm, hãy lấy lòng yêu thương mà làm. Dôm tơdrong jang lu bơ̆n 'nâu kăl kơ iŏk tơdrong 'mêm na bơ̆ jang. Lơ wơ̆t inh tơchĕng, yua kơ liơ Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n tih tơpă. Phŏ lơ wơ̆t inh đei krao khan apinh mơ̆n: Ô, apinh ih ăn kơ inh gơh krao khan ăn bơngai klaih jĭ jăn. Inh đei krao khan thoi ei mơ̆n. Mă lei đơ̆ng rŏng inh rut lăi tơdrong noh. Inh hơdrol kơ wă krao pơthi lăm thần học viện 'nâu, nhen thoi krao khan apinh 'Bok Kei-Dei ăn kơ inh ơn gơh klah song nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Păng inh gô theo đuổi ơn noh. Nơnai inh pơkăl, yua kơ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu kăl dêh. Mă lei phŏ lơ wơ̆t bơ̆n lăng ôh, rŏ kơ ôh krao khan puh yang kơnê̆, dah krao khan klaih jĭ jăn noh. Phŏ lơ wơ̆t inh krao khan thoi noh, mă lei inh rut lăi dơ̆ng, inh nat đơ̆ng ih, inh apinh ih ăn inh wă inh đei tơdrong 'mêm kơ ih. 'Mêm kơ ih đĕch, 'mêm kơ bơngai lui, dôm noh đĕch tôm mah bơih. Tơdah bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'mêm kơ lu bơngai wei lăng bơ̆n, lei tơproh 'lơ̆ng lăm hnam kŭm bơ̆n. Lăm Rôm chăl 12 trong 10 nơh, nơ̆r Yuăn khan: Hãy lấy lòng yêu thương mềm mại mà yêu nhau như anh em, hãy lấy lẽ kính nhường nhau. Lấy lẽ kính nhường nhau. Iŏk nơ̆r pơma mă nhen thoi đon hla dih băl. Bơ̆n kăl kơ iŏk tơdrong 'mêm. Lei bơ̆n kăl kơ cẩn thận tơdrong jang bơ̆n. Bơ̆n đei kră hnam yang gơ̆p rơih bơ̆n 'nâu. Đơ̆ng loi kơ 8000 'nu bơngai lui bơ̆n, gơ̆p rơih bơ̆n, pôk tơiung bơ̆n 'nâu. 'Nâu bơ̆n kăl kơ 'mêm kơ tơdrong jang bơ̆n 'nâu. Bơ̆n lăng gĭt tơdrong jang bơ̆n 'nâu. 'Nĕ kơ thoi bơngai bơ̆ jang hơdrol hơdrol sơ̆ ưh kơ gĭt tơdrong jang, pơ̆k huŏng tơdrong 'nâu tơdrong to. Lu bơ̆n kăl kơ dơ̆ng kơjăp. Nơ̆r Yuăn sư pơma mơ̆n, sư khan: Sự cuối cùng của một việc hơn sự khởi đầu nó, lòng kiên nhẫn hơn lòng kiêu ngạo. Blŭng a bơ̆n bơ̆ jang ưh tam găn 'lơ̆ng, mă lei đunh đunh kơnh, nơ̆r Yuăn sự cuối cùng hơn sự khởi đầu của nó. Tuch luch kơnh bơ̆n bơ̆ jang 'lơ̆ng. Noh minh 'nu bơngai bơ̆ jang 'lơ̆ng tơpă. Có thể bơ̆n blŭng a bơ̆n bơ̆ jang tơ̆k 'lơ̆ng, mă lei tuch luch kơnh pơ̆k huŏng lôch răm nhen thoi Juđa. Juđa blŭng a bơ̆ jang 'lơ̆ng. Tuch luch sư 'net 'net tơdrong sư, kiơ̆ trong kơdih sư, ưh kơ kiơ̆ thoi Yêsu, pơ̆k huŏng lôch răm lăm tơdrong yoch. Lơ wơ̆t Kră Yang Yêsu wă kơ 'bok Juđa tơbral. Juđa kuă kơ tơbral. Truh tơ lăm măng mă sư pơm phĕt năm brih tuch luch, wă khan lễ Vượt Qua nơh. Bơ̆n pơma đei khan phĕt năm mă 'blŏk kơdơ̆r Kră Yang nơh. Jơ phŭt noh Kră Yang Yêsu khan lăm lu iĕm 12 'nu 'nâu, đei minh 'nu bơngai plơ̆ plĕch kơ inh. Jơ noh yua kiơ Yêsu pơma thoi noh? Yêsu wă kơ Juđa tơbral ră, na Juđa ưh tơbral mă. Lei na ôh inh lăng 'bok Juđa nơh, inh tơchĕng ôh, bài học inh mă. Có thể 'Bok Kei-Dei yua 'bok bơtho, 'Bok Kei-Dei yua 'bok thầy, 'Bok Kei-Dei yua chấp sự tơ'bôh kơ bơ̆n, bơ̆n ưh kơ chu. Tuch luch sư bơ̆n gô lôch răm. Lei na bơ̆n kăl kơ arih, kăl kơ iŏk jơhngơ̆m 'mêm, na 'mêm kơ lu bơngai mă đei chông nhăk bơ̆n noh. Mă 'bar 'nâu, bơ̆n kăl kơ arih minh jơhngơ̆m đon hiôk hơ'iă hăm lu sư. Minh jơhngơ̆m đon hiôk hơ'iă hăm lu sư. Lăm nơ̆r Yuăn sư khan: Hãy ở cho hòa thuận với họ. Hòa thuận với họ. Kơplah inh đei wă klah song bai 'nâu inh đei chă mơ̆n, noh khan lăm gơ̆p chih lăm nơ̆r tiếng Anh nơh. Inh đei ưh gơh lơ mơ̆n tiếng Anh. Mă lăp đọc tờ báo 'nâu inh đei đọc mơ̆n. Nơ̆r gơ̆p lăm âu minh ƀar 'nu bơngai sư băt nơh. Sư chih âu sư khan make peace in your church. Pơm liơ wă khan tạo hòa bình trong giáo hội của bạn. Thoi noh wă khan tạo hòa bình, pơm liơ wă kơ hnam akŭm nơh đei tơdrong hiôk hơiă dih băl. Dah bơ̆n chih nơ̆r gơ̆p nơh make peace in your church nơh. Sư đei lĕch kơ bơ̆n pơm liơ wă kơ tạo hòa bình lăm giáo hội bơ̆n. Sư đei chih lơ tơdrong dêh. Inh ưh kơ đei wă pơma bơ̆n bài 'nâu lơ ôh. Mă lei sư chih minh tơdrong mă inh ƀlŏk thoi âu sư khan: Hãy nhớ rằng nhà thờ của bạn là một gia đình. Athei ƀlŏk hnam akŭm ih noh nhen thoi hnam dơnŏ. Lei kăl dêh. Na mưh hnam dơnŏ bơ̆n hiôk hơiă dih băl. Lăm nơ̆r Yuăn nơh, nơ̆r ca dao Việt Nam bơ̆n: Thuận vợ thuận chồng, tát biển Đông cũng cạn. Wă khan klo kăn hiôk hơiă dih băl, mă kơsăi hĭ đak sĭ pah lĕch 'nâu kư̆m hrơ̆ mơ̆i. Noh wă khan mă tơdrong hơnat hơnon dang yơ hĭ, mưh hnam dơnŏ minh jơhngơ̆m minh đon lei kĕ jei tơpă. Pinh Kră Yang tơgŭm dui ba chông nhăk. Lei na bơ̆n kăl kơ arih hiôk hơiă hăm sư. Ƀôh sư ưh tam găn 'lơ̆ng bơ̆n ôh, dah hei tơdrong 'nâu lơ ƀiơ̆, tơdrong to lơ ƀiơ̆. Bơ̆n 'nĕ kơ chỉ trích, 'nĕ kơ roi ƀơm, mă lei bơ̆n gơh tơgŭm. Noh mă ƀar. Mă puăn tih tuch luch 'nâu. Pŭn hiôk kiơ đơ̆ng bơ̆n pơyom lu bơngai mă Kră Yang rơih 'nâu? Pŭn hiôk kiơ 'nâu? Mă minh, hnam akŭm tơproh 'lơ̆ng. Lăm Jơ̆ng Ƀang chăl 6 bơ̆n đei mơ̆ng thư ký bơ̆n đŏk hei nơh. Wă khan lăm noh đei lơ tơdrong ưh tơproh 'lơ̆ng. Lu yă kră Hellenit, Hellenit wă khan 'nâu lu bơngai Hêbrơ mơ̆n, sư pơma nơ̆r Grĕk, yua sư oei tơ dêh char Grĕk. Lu bơngai Hellenit 'nâu sư, lu bơngai song sư tơmam ưh kơ tôm mah, bị bỏ bê. Hơchăng lu sư na song bơngai nai ưh kơ tôm mah. Lu sư jŏk kơ lu bơngai wei lăng 12 'nu noh. Thoi noh bơih na lu sư rơih chă đei tơpơh 'nu bơngai mă pơm chấp sự noh, đei lơ mơ̆n lăm noh, ƀĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'nâu. Lăm noh mơ̆n noh khan đei tơdrong gơh gei 'nâu, đei ƀĕnh blai đon lui, lơ tơdrong nai mă sư rơih chă noh. Lei na đei tơdrong tơproh 'lơ̆ng đơ̆ng sư rơih noh. Lu noh huay pă jŏk bơih, tơproh 'lơ̆ng lăm hnam kŭm kuh tơ plei Jêrusalem. Thoi noh mơ̆n, hnam kŭm bơ̆n 'nâu, loi kơ 8000 'nu. Tơdah ưh kơ đei lu bơngai mă bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei đĭ jơhngơ̆m, bơngai lui ưh kơ tơproh 'lơ̆ng, nguy hiểm dêh, chia rẽ lăm hnam kŭm bơ̆n. Nơ̆r nhôn hŏk gah mă môn Kôrintô noh, mục sư hội trưởng sư pơma: Không được hội thánh trong hội thánh. Ưh kơ gơh kơ khul bơngai lui, na lăm noh đei khul klah lăm khul bơngai lui na dơ̆ng. Athei bơ̆n krăng kơchăng hă. Bơngai lui bơ̆n thoi âu, 'nĕ kơ hội thánh trong hội thánh. Hội thánh bơih, tih thoi âu bơih, đei hội thánh nhỏ lăm noh dơ̆ng mơ̆n. Mă lei noh bơ̆n kơchăng. Bơ̆n ƀôh khan kăl kơ đei tơdrong tơproh 'lơ̆ng lăm hnam kŭm. Wă kơ tơproh 'lơ̆ng noh bơ̆n đei kăl kơ kết nối dih băl. Bơ̆n kết nối, mục sư kết nối hăm ban chấp sự. Ban chấp sự kết nối hăm bơngai lui, mục sư cũng kết nối hăm bơngai lui. Ăn mục sư Yuăn, yua kơ hnam kŭm sư iĕ, bơ̆n năr Tết noh, mục sư năm ngôi đĭ đăng kơ lu bơngai lui. Krao khan kơ khul bơngai lui. Mă lei pơhnar bơ̆n phŏ ưh kơ gĭt tơdrong 'nâu. Mục sư ăn tơlui Yuăn sư gĭt dêh. Mưh Tết noh, gơ̆p năm tơ hnam bơ̆n, krao khan hơkat pŭn hiôk kơ hnam bơ̆n. Noh gĭt kăl dêh. Inh bơ̆ jang tơ ti đơ̆ng dôm hơnăm bơih, đơ̆ng hơnăm 2010 truh kơ dang ei. 'Nao lăp hơnăm 'nâu ĕch nhen thoi bơngai lui mời sa Tết tơ hnam sư. Nhen thoi inh chĕng lăng, inh bơnê Ƀok Kei-Dei ƀôh sư thoi noh, hnam nŏ sư pŭn hiôk tơpă mơ̆n. Tơdrong sư pơyơ̆r Ƀok Kei-Dei, sư pơkă khan wă pơyơ̆r 1 lăm 10, đúng nơ̆r Ƀok Kei-Dei hloi. Sư pơm tơpăt, inh đei ngôi hơdai sư nhen nhŏng oh, inh pơma sư tơpă tơpă hloi. Sư tơplih, inh bơnê Ƀok Kei-Dei. Sư tĕch cà phê sư noh, mưh sư phĕ năr 'nâu 5 tấn, sư 'măn lê̆ 5 tạ bơih, tĕch lê̆ jên bơdoh. Dơning phĕ pơgar to dơ̆ng, ya 6 tấn kơ lê̆, tĕch lê̆ 6 tạ lê̆ bơdoh. Đĭ đăng, đĭ cà phê sư noh. Cà phê sư băt dôm tấn inh dah hiơt bơih. Sư pơyơ̆r tơ truh tơ minh năm 12 triệu brem sơ̆ 'nâu sư pơyơ̆r. Bơ̆n sư klah thoi ei. Kơchĕng noh hăn bơ̆n kăl kết nối dih băl. Ưh kơ trŏ hơdrô̆ mục sư thành công hăn bơtho bơdâu ôh. Mục sư thành công hăn đei kết nối bih bơngai lui, hơdai bơngai lui, hơdai ban chấp sự bơ̆n. Lei na, 'nâu wă khan mă minh, hnam kŭm tơproh 'lơ̆ng, dah bơ̆n pơyom. Mă ƀar, hnam kŭm wơ̆ tŏk. Hnam kŭm wơ̆ tŏk noh lăm yơ? Lăm noh hei mơ̆n trong 7. Bơ̆n lăng jơ̆ng ƀang hei noh, chăl 6 trong 7 noh. Trong 7 chih thoi âu sư khan: Đạo Đức Chúa Trời càng ngày càng tràn ra, số môn đồ tại thành Giê-ru-sa-lem thêm nhiều lắm, cũng có rất nhiều thầy tế lễ vâng theo đạo nữa. Hnam kŭm rai đunh rai wơ̆ tŏk. Bơ̆n ƀôh Covid-19 'nâu tih krưp dêh. Lơ bơngai lôch yua Covid-19 'nâu. Mă lei Đại Mạng Lệnh nơ̆r Yêsu khan, bơ̆n khŏm pơm pơkeh. Oei y nguyên không thay đổi. Mă đei tơdrong jĭ bơ̆n pơliơ wă đơ̆ng tơdrong jĭ noh bơ̆n tiến năm hloh, bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei hloh dơ̆ng. Tơdrong jĭ 'nâu, phŏ lơ bơngai sư kŭm giĕng pơgê hnang thoi brem sơ̆ lơ bơngai ưh kơ tam. Inh ƀôh chĕ chĕng hnam nhôn noh kŭm noh lăp dôm 'nu bơngai đĕch. Kơtơ̆ng hnam nhôn brŏk hăn, ôh, na 'nâu noh hoi lơ bơngai, lăp dôm 'nu đĕch. Mă lei đei hơnih nai noh, nhôn krao hăn, yua Covid 'nâu, sư đei lơi yua lơ dêh. Lơ bơngai năm kŭm dêh. Lơ bơngai mă nhen thoi inh roi kơ bơ̆n hơnih Kon Chrah. Kon Chrah wă khan mục sư Ƀư̆, đei oei phó quản nhiệm tơ noh. Ƀơ̆t Covid-19 'nâu ki noh, sư tŏk ngôi tơ ƀar 'nu plei nhôn mơ̆i. Apinh roi hơnăn yua sư kư̆m đa lui bơih. Hơnăn sum hăm sư̆. Chăl hơdai nhôn sơ̆. Tơ 'ngâu sơ̆ thoi sum hơdai bơngai bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei. Mă lei tơ ei arih ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, et drô kư̆ kă lơ tơdrong nai. Mă lei bơnê Ƀok Kei-Dei ƀơ̆t Covid 'nâu, lu sư Ƀư̆ tŏk, lu sư pơlung sư, sư wih brŏk Ƀok Kei-Dei. Đơ̆ng rŏng noh dơ̆ng sư đơ̆ng minh 'nu bơngai ưh kơ lui hei đơ̆ng âu. Oei tơ ei Ƀok Kei-Dei kư̆m ăn sư gơh lui Ƀok Kei-Dei bơih, bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei dang ei. Noh wă khan yua Covid-19 'nâu, Đại Mạng Lệnh Ƀok Kei-Dei sư oei y nguyên đĕch. Ưh kơ trŏ ôh bơ̆n 8000 'nâu dôm âu huay bơih, ưh ôh. Bơ̆n kăl kơ rai đunh đơ̆ng bơ̆n 'nâu sai nhiều giáo sĩ, đơ̆ng bơ̆n 'nâu ăn kơ lơ bơngai năm pơm kơdranh tơ Kông Chro, An Khê, Đăk Pơ, lăm Bình Định, tơ Phú Yên, Nha Trang, tơ gah Bình Phước, Bahnar kư̆m lơ̆ lap lơ̆ lăng. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Apinh nơ̆r Kră Yang 'nâu mă lei tơgŭm kơ 20 dôm 'nu bơngai mă ban chấp sự lăm bơ̆n. Tơgŭm ăn kơ inh pơyom kơ lu bơngai Ƀok Kei-Dei rơih 'nâu. Đĭ đăng bơ̆n kăl pơyom lu sư yua Ƀok Kei-Dei tan. Lu sư kăl pơyom kơ Ƀok Kei-Dei, inh tăng ăn kơ lu bơ̆n câu Kinh Thánh lăm Kôlôse chăl 4 trong 17 'nâu. Kôlôse chăl 4 trong 17 'nâu. Nơ̆r Yuăn, inh apinh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r Yuăn đĕch. Kôlôse chăl 4 trong 17. Chih thoi âu sư khan: Rốt lại, hãy nói với A-chíp rằng: Hãy cẩn thận về chức vụ mà ngươi đã nhân danh Chúa mà nhận lãnh, để làm cho thật trọn vẹn. Tơ luch 'nâu, athei roi kơ Achip thoi âu: Athei pơ'lơ̆ng lăm tơdrong jang mă ih đei yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist mă sơng iŏk tơdrong jang noh păng pơm mă tơproh 'lơ̆ng. Bơih apinh kơ tơdrong tơproh 'lơ̆ng đơ̆ng 28 'nu, hăm 29 'nu kơ mục sư quản nhiệm bơ̆n. Tơproh 'lơ̆ng bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei. Có thể Achip bơ̆ jang 'lơ̆ng, có thể Achip bơ̆ jang ưh tim 'lơ̆ng kơ lei. Nei, bơ̆n kăl kơchĕng nơ̆r 'nâu bơih, câu Kinh Thánh tăng kơ bơ̆n. Bơ̆n lăng tơdrong 'nâu pơ'lơ̆ng tơdrong jang bơ̆n đĭ nhiệm kỳ 2021, 2023 'nâu kơnh. Đei lơ bơngai wih brŏk Ƀok Kei-Dei lui kơ Kră Yang Yêsu Krist đei tơdrong arih ling lang. Amen.